Ya, Om, kalo menurut saya yang beta sering datangi itu Natsepa. Karna Natsepa tu su terkenal di Ambon, selain terkenal, tempatnya juga bagus, Om. Kalau saya tu sering datangi tu ada namanya Pulau Kasumba di Kabupaten Seram Bagian Barat. Kenapa tuh Abang sampe? Di sana sedikit masih ini, masih memang alamnya masih cukup alami sekali kan. Pada saat saya berdinas di Maluku Tengah, itu ada objek wisata yang istilahnya Maldives-nya Indonesia, itu di Pantai Ora. Ada Air Belanda juga di sana. Destinasi wisata yang paling sering beta datangi itu adalah di Pulau Banda, khususnya di Pulau Neira. Kenapa? Karena di Banda itu dia, par beta, itu dia ada paket lengkap. Mungkin fasilitasnya, terutama tuh fasilitas transportasi. Karena dari situ kebanyakan belum ada sih, akses ke situ belum terlalu lancar di situ. Masih sekedar nelayan-nelayan saja. Jadi kalau orang ke situ, mereka carter, apa namanya. Mayoritas yang beta selalu temui tempat wisata yang ada toiletnya selalu rusak, pintu rusak, bau, saluran tidak berjalan dengan baik, dan tidak ada orang yang jaga. Sangat disayangkan, banyak tempat wisata ada fasilitas tapi tidak ada orang yang jaga. Alasannya karena orangnya tinggal jauh atau seng digaji. Itu kan paling sedih saja. Oh, kalo di Natsepa tuh yang perlu dibenahi tuh kayaknya WC-nya, Om, karena WC-nya jarang dibersihkan, tempat duduknya juga masih kayu, Om. Kalo katong lari biking di Maluku ini, lari ultramaraton, otomatis pariwisata. Ini kan termasuk Pesona Indonesia. Waktu katong lari, karna itu kan eventnya jauh nih, larinya kan jaraknya cukup jauh. Jadi waktu katong lari itu katong kan pasti di pesisir pantai segala macam, katong bisa lia katong punya keindahan, katong punya daerah Maluku ini. Contoh di Ambon nih, katong bisa keliling, katong punya, kan bisa ada datangkan orang-orang asing sana, atau katong punya yang dari lokal sini, dari Indonesia sini, bisa datang, bisa, tapi kan, oh, ternyata Maluku ini kan punya apa, aset yang cukup bagus, katong punya keindahan pemandangan yang cukup bagus di daerah Maluku, apalagi di pesisir pantai. Beta rekomendasikan ada di Larike, yaitu belut. Nah, di situ kan wisatanya katong bisa experience, katong seng hanya lihat belut morea, tapi katong juga kaya bisa kasi makan. Nah, itu experience itu yang beta rasa, wisata ke depan tuh harus lebih ke experience, seng hanya katong datang dan lihat, tapi mengalami. Yang saya rekomendasi pasti Pantai Ora sama Pasir Panjang. Itu kenapa? Ya, karena memang itu tidak ada di tempat lain. Ya, Ora itu yang dia kamarnya di atas laut itu tidak ada di tempat lain saat ini. Yang recommended. Terus kalau yang di Pasir Panjang itu memang itulah, kita bisa melihat anugerah Tuhan tuh dari pasir yang begitu indah, lembut sekali pasirnya.